Abe unbo ami zowi ban soba Ngui Ngon Wangsan Niu Shangka. 2022 July 16 ni, Zaiwa dang e ludang be le ngo Sumlut Seng Mun mai shit kio e lo bera ngut le. Akui shit kio e lo ra wa ludang be ge, mejan ludang, Muse wa mo ma biu sat mangkang anum dut ni ludang e, Robert ge yen ming biu ra am yum sing yum shut tum tau lo be ludang be le shit kio e lo bera ngut le o. Wunbaung mingdan shalot ge dap KIA masat 5 dap mo, masat 3 dap sung, Sudung wap, Waimo Nang Zo khu e Wa Shika bum ge ro ma, July 16 ni nap ge otum 10 king 10 minit ko le, Myen ge kum shem dap e KIA ge dap e bik lum e ngut le. Myen ge kum shem dap phung be mai, Nang Zo khu e Wa Shika bum ge ro tong wang lu ling wun e ma, KIA ge dap e lom phung bik e mai, bik lum lo e kio wo se yu ra. Nap ge otum 8 king 40 minit ko ma le, KIA masat 9 dap mo, masat 26 dap sung, Nong Lut wap, Chau bum wa yam ma, Myen ge kum shem dap Kalaya 42, ge wum 40 ko bo e ge phung be so ni wun e ma, KIA ge phung be bik lum e ngut le. July 15 ni ma ge, Mung Mi Sinli mo, Kachin Sub State, KIA masat 6 dap mo, masat 9 dap sung, Nam Phlon ne Pa Kip ge ro ma, Kalaya 290 dap ngut wo maram e, ge wum 50 ko bo mo, KIA ge dap kiam shut chun do lo yan mai, hau min thang tum 1 king 26 minit ko mai, 1 king 45 minit ji sho bik lum e kio, su wun wi mai wo se yu ra. Muse wa mo ma mi um e biu sat e amu mangkang anum dut ni e ma, July 15 ni ma le, Husong lok ma e, zo shu seng ra seng ma, wa biu ra yu mi um e bik sat hui e le wo se yu ra. Mi um e bik sat hui e su ki, Muse wa mo ma e U Saing Bi, asak 40 zan ko bo e Lasam pho ra yu ngut mo, zo shu seng ma yap ni e u, num thang mai mi um e ra da dam le bik sat to hui e kio wo se yu ra. U Saing Bi le mi um e le bik to e su ki, o yu ngut e le ra ko kiak a wo se su, hai mo le bik sat e kio le se gon ni so ngut e kio, wa biu wi shit kio lo mai wo se yu ra. Lai lo be a king be ma le, Muse wa mo ma akui le su mi um e biu sat e kio anum dut e ngut mo, Myen ge kum shem dap mai mingdan ni wa akang ya sing yu biam bi e thang mai, anum dut ni e le wo se yu ra. Manmo wap Robert ge yen tabang ma ni e ming biu yum lum 10 yum jan, yum sing yum wa shut tum tau lo ni be kio, tabang su wun ra yu mai wo se yu ra. 2011 zan, June lo san 9 ni mai dut hi lo e mejan yan mai, ge yen tabang ma ge yen ni e ming biu ra am, yum sing yum wa shut tum tau lo ni be kio le, Robert camp manager Sra Laphai La Ja tai ra. July shata 14 ya shani re nga ma ai, shanhte gaw htawra Kongrut mare kaw na ni re nga ma ai. Nang kaw hpyen sa yen re na, ya shanhte mare kaw le li bai, mare masha ni myen sam bai nga re na, wa sa na na, hto la sa la re na, mani na daini hta gaw ndai KBC zinlum kaw na ni mung shanhte hpe garum re da, sha da re na, wa sa ai lam, ngwi apyaw re da mu du wa masai da. July 14 ni le, yum sing yum shut tum tau lo e wa tum pe ki, Mung Kong wa, Kong Run wa ma e pang ngut mo, tau lo biu e wa biu be le, lamo kiu kiap matu zo shu le thuk bi kat mo, KBC zin lum phung mai le thu bang ze bi lui, wa je sho lo de bi e kio wo se yu ra. Manmo Robert ge yen tabang ma e ge yen yum lum 597 yum ma e, 12 yum lo biu be ngut mo, akui u hau ge yen tabang ma ge yen yum lum 585 yum ni shi e kio wo se yu ra. Chit dap be un bo ami zowi ban soba, no pio ana a kia mai wo lut lui, Ngui Ngon Wangsan Niu Shangka o.